Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu aléikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja cómbar, julai macór 19 tarík, 2021. Ibá dec Dec tibir moiddé aijja hás program, hás gorí hútbaye yaume Arfa. Arfar dinor hútba zibá Arfar moidanor moiddé pec gorá za. Ibá loiyóre kissú hotá hoibolla buli erada goijjí. Añí óilam de onorar bái Abdullah bin Abdur Rahman. Wabillahit toufik. Arfar dinor hútba ibá endilla ahámiyot raké de, ibár moiddé endilla cúndor cúndor beci ar zoruri ba beci kimoti nosihot ól táke, zinoré Arfar moidanottú sorasori hoiyé fura duniyar moiddé nocór gorá za. Cahe zubanot, Arobi zubanot ók ba oinno oinno zubanot ók. Hás gorí e bosór zibá Saudi Arobor hókumot, hadahumullah, Allah itarare hedayot douk, to bála házor toufik douk, itará dairek doccwá zubanor moiddé Arfar hútba ibáre torjuma goijjé. Edar zuban óilde Ingrazi zuban, Fransisi zuban, Farisi zuban, Malaysian zuban, Urdu zuban, Arobi zuban, Caini zuban. Hás gorí e bosór ze sairgwá zuban baraiyé, ek nombor Turki zuban, Rusi zuban, Husawiya hóde Naijiriyar uttor elakar moiddé estemal ódde zuban ar Bangali zuban. Bangla zubanor moiddéo e bosór hás gorí e Arfar hútba ibáre nokol gorá giyé. E bosóror Arfar hútbar Dóinna zibá accíl ibá óilde beci mochúr maruf uggwá coksiyot, Saudi Arobor Hayyatu Kibarul Ulamar uggwá membar, to Fozilatu Cekh Doktor Bandar bin Abdul Aziz Balila. Tañí óilde Mosjide Herome Nobowir imam edde hótib. Tañár diya ze eggwá hútba accíl, ibár onwan óilde Fadlul Ehsán, ehsánor fozilot ki ar ehsán haré hoó. Hozorot Doktor Hafizahullah formar, إن أعظم الإحسان التوحيد. Hóde sobse boro ehsán óilde, ehsán haré hoó, sobse boro ehsán óilde touhid. Allah uggwá yián sikar goron, ekrar goron. Allah bade oinno honíkkar ebadot no goron, nomaz sirif Allah foron, ar honíkkare dhakito mone óile sirif Allahre dhakon. Hótib Hafizahullah nizor hútbar moiddé aró hoór, hóde ehsán, Allar sáñte ehsán, من الإحسان في عبادة الله, Allar ebadotor moiddé ehsán goronor maana óilde المحافظة, maana ólor moiddé ekkán maana óilde المحافظة على الصلوات الخمس في أوقاتها كلها, fañs ottó nomazoré nizor thaimor uore foron, zakat adai goron, Romzanor ruza rakón, Baitullar hoj adai gorón. Ehsán ólor moiddé yián ekkán, yián ekkán ehsánor maana. Allah pak subhanahu wa taalare nizor Rob, nizore faloinna yiánor uore iman rakón. Allah bade oinno honíkkare ebadot gorí no fare, e hotár uore. Fírista ólor uore iman rakón. Insaniyotor hedayotolla buli zedún kitab ól asmanottú fatá giyé, iínor uore iman rakón. Ar kitab iín buzái dibolla buli zedún rosul ól fatá giyé, nobi ól fatá giyé, iínor uore iman rakón, ahérator dinor uore iman rakón. Bála bura ziyán ó, yián Allar torfóttu ó, Allah pak subhanahu wa taala ziyán fáisala goré, yián óiye za, Allar fáisalaré honíkka rukóinna nái, e hotár uore iman rakón, yián ekkán Allar ebadotor moiddé ehsánor maana. Cekh Bandar bin Abdul Aziz Balila hafizahullah aró hoór, hóde añára Allar sáñte ehsán keéngorí no goijjúm? Allah pak subhanahu wa taala añáráre beci ala dóronor cehera loiyóre, to, nizor surot loiyóre, cokol surot loiyóre, beci bála cokol surot loiyóre foida goijjé. Yar bade yó insan ólor uore dhoilla bodhoilla niyamot ólore diyé. Insan ore no accíl de zagattu wujudot ainné, yar fore tarare beci ehsan ól goijjé. Insan or Allah pak subhanahu wa taalar ehsani ólor moidde bondar sáñte yián ekkán boro ehsani. Allah pak subhanahu wa taala insan ólor hañsé cúdu insan ólore banaiyé no, insan ore banai bade insan boni solibolla buli kitab ólor guideline ólor duniyar moidde fáthaiye, insan or hañsé fáthaiye. Ar kitabi no buzibo buli kitabi ore buzai dóinna rosul ólore fáthaiye. Yar fore sobse boro ehsan óilo de Allah pak subhanahu wa taala ahéri zomanar ummot ólor uore Kurane Karim or moto azim kitab nazil goijjé. E azim kitab buzai dibolla buli azim tarin shoksiyot, fura kainator sobse behtarin shoksiyot Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ore nazil goijjé, fáthaiye. Ehsan or moidde yián ekkán boro ehsan. Bafolla buli fuain sáindor, bafmalla buli fuain sáindor torbiyot boro ehsan. Endilla zamailla buli bouwor sáñte husne suluk goron, yián ekkán ehsan. Allah pak subhanahu wa taala zendilla niki ehsan or hukum diyé, er bútore iín aiyé de ki, honó uggwá bouwe zamar sáñte bála torbiyot goribo, bad akhlakir sáñte pec no aibo, husne ahlakir sáñte. To zamaittu bála lade, endilla hotábattári loiyóre, endilla suluk loiyóre pec aibo. Endilla zamaiyó bouwottu bála no lade, endilla suluk no goribo. Bouwor héyal goriyóre ibar takot mutabek muamala gori zaibo. De arekkán jinis ziyán Hotib Hafizullah zikir goijjé, ziyán añárar borre sogir or moidde bilkul héyal gora no za, fura Eciyar moidde Bangladec, Borma, Hindustan inor moidde riayot gora no za, endilla ekkán jinisor dike manúcor nozorore iltefat goijjé de minal ehsani تربية الأبناء وحسن الزوج لزوجته ومطلقته. De ehsan ólor moidde yián ekkán boro ehsan. Zamair torfóttu nizor mutallaka, nizor andar or moidde, nizor matahat or moidde táke de, nizor akdor moidde táke de bouibar sáñte husne suluk goron beci ehsan. Há, mutallaka ziba nizor akdottu zaigói, ibar sáñte husne suluk goron. Yián añárar dec ólor moidde fana no za, kintu doktor Bandar bin Abdul Aziz Balila Hafizahullah e hotár dike manúcore mutawajji goijjé, nizor mutallaka yó tuáñr ehsanir mustahek uggwá manúc insan. Kamale ehsanir, mukammal ehsanir bútottu de Allah pak subhanahu wa taala zendilla niki añárare hukum diyé mohlukator sáñte yó ki goribolla buli, ehsan goribolla buli. Zendilla niki añára zodi honó uggwá januar zoba gori, ibare bála gori zoba goribolla, táke ibattu toklif no fan, surire bála gori daraibolla. Illa ehsan ólor moidde yián ekkán ehsan, honó uggwá manúc nizor rishtedar or sáñte, zar sáñte adna rishtedari asé, ibare ki goron? Ehsan goron, ibar héyal goron, taawun goron. Zehón ekkán bála somor moidde, bura somor moidde ibar sáñt don. Illa bafmaye fuain sáindor torbiyot goron, yián ekkán ehsan. Ar ijtimai táibolla buli ekzon arekzonor sáñte robto raibolla buli kucíc goron, yián ekkán ehsan buli hoiyé Islami. Maiyafualla buli zamair foti ehsan óilo de, maiyafua zamair hukuk adai goron, zamair sáñte biadobir sáñte pec no aiyon, bodsuluki no goron, zamair amanotore héyal goron, hefazot goron. Zamaittú hóraf lade endilla ham no gorón. Ar córiyote añáráre ehsán goríbolla, komzur ólor sáñte ehsán goríbolla hókum diyé, yotim ólor sáñte ehsán goríbolla hókum diyé. Komzur ólor sáñte ehsán mani komzur ólor taawun gorón, komzur ólore mozbut banon, yotim ólore sahara don. Endilla córiyote aró hókum diyé, tuáñr sáñte zibá ham goré, tuáñr noukor ók, cakor ók, ummal ók, muwazzifin ók, ibáre ki goríbolla buli, ehsán goríbolla buli, yáni ibár sáñte bála bortau goríbolla buli, ibár sáñte normir bortau goríbolla buli. Ar ehsánor modde yíano ekkán ehsán, ziyánor dike córiyote ziyánore beci gurutto diyé, ahámiyot diyé. Honó uggwá manúic zodi wafakki goré de, wada goré de óile, wadare falon gorón, zeddúr fare eddúr furafuri wadare córaye tolore fura goríyore wada nibonore ehsáni buli hoiyé. Ehsáni córiyote ze ehsánor hókum diyé, e ehsánor modde yíano ekkán boro ehsáni. Ehsánor modde yíano ekkán boro ehsán, mohlukatore cántir modde rakón, nizor decór amon amanore héyal gorón, bojai gorón, manúicore nizor zimmadari adai goríbolla mouka don, mohlukator zimmadar ólolla riayar foti ehsán óilde riayalla buli, yáni negarani, zar matahati ól asé ítaralla ehsán óilde ítarar kúnor hefazot gorón, ítarar malor hefazot gorón. Matahati ólolla buli ehsán óilde ítara ulul amror, yáni zimmadar ólor hotá falon gorón, zetón foijjonto niki burair hókum no de, honó ekkán hóraf Allar loi naformani óde endilla, Allar córiyotor hélaf óde endilla hókum no de, etón foijjonto ítarar etaat gorón, kanun ólore mani zon, to ar zonor hukuk ólor hefazot gorón, manúicore fitna fosadottú dure rakón, ar zonore toklif donottú basi tákon, ar dehcotgardire barawa no don, honó zagar modde dehcotgardi ódde óile yíanore ruki rakón, Allar zominore fosadottú ruki rakón. Yían óilde kamale ehsán. Allah pak subhanahu wa taala córiyote mutahharaye ze ekkán ehsánor hókum diyé, ér bútottu foripurno ehsán óilde ín. Allah pak subhanahu wa taala añáráre, to, Sheikh Bandar bin Balila hafizahullar nosihot mutabek solibolla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.